Hăng kơ mĭt kơ đah bơnai kơ ƀing ta đĭ ƀơi anăp mơ̆ng anai. Truh anai rơkâo kơ mĭt kơ ñu Rơmah Kên, hăng kơ mĭt kơ ñu Rơlan Hloh. Mĭt hăng kơ mĭt kơ đah bơnai Rơlan Phač đĭ ƀơi anăp mơ̆ng anai. Mơ̆ng kơ sang anŏ phung wang kơ đah rơkơi, či rơkâo kơ ama hăng kơ mĭt kơ ñu, či rơkâo kơ ama ñu Siu Bloi, mĭt ñu Rơmah Pla, či rơkâo kơ sang anŏ ƀing ta đĭ ƀơi anăp anai. Vâng, xin được trân trọng kính mời chú Rơmah Kên là chú của cô dâu sẽ cùng đại diện cho các đấng sinh thành đến từ đại diện phái đoàn họ nhà gái của chúng tôi ngay lúc này. Và một lần nữa xin được trân trọng kính mời chú. Truh anai tơ̆ng kiăng kơ abih bang ƀing ta či ƀuh laih yua kơ ƀai kơ ñu, či ruă kơ kai kơ ñu. Anŭn lĕ kiăng kơ tŭ čŭp mơ̆ng kơ sang anŏ phung wang kơ đah bơnai, či rơkâo kơ mĭt hăng kơ mĭt kơ ñu. Anŭn lĕ rơkâo kơ mĭt kơ ñu Rơmah Kên đĭ ƀơi anăp mơ̆ng anai tŏ čŭm rơm kơ mon ih čô ih hă. Anŭn lĕ truh anai kâo rơkâo kơ mĭt Rơmah Kên, mĭt kơ đah bơnai mơ̆ng kơ sang phuă tơlơi phuă hrơi anai, rơkâo kơ đĭ ƀơi anăp anai hă. Anŭn lĕ phung wang kơ ƀing ta či pơmă mơ̆ng kơ sang anŏ phung wang kơ đah bơnai hrơi anai. Rơkâo kơ mĭt Kên, mĭt kơ đah bơnai mơ̆ng anai, rơkâo ih đĭ ƀơi anăp biă wă. Kiăng kơ abih bang kơ ƀing ta či ƀuh tơlơi rơnŭk rơnua kơ phung wang kơ mơ̆ng sang anŏ phung wang đah bơnai kơ ƀing ta. Či tơ̆ng mơ̆ng anăp mơ̆ng anai, tơlơi djru pơyơr mơ̆ng kơ tơlơi bơni hơmâo kơ abih bang phung wang. Yua mơ̆ng tơlơi kơ ƀing ta rơnŭk hơmâo kơ sang anŏ kơ ƀing ta, truh mơ̆ng hrơi pơkŏl kơ sang anŏ kơ ih, sa wơ̆t kâo či rơkâo wă. Vâng, các vị kính mến, trọn vẹn tình cảm thiêng liêng, không gian ngọt ngào hạnh phúc, từ sự hiện diện trên đầy đủ của tất cả quý vị là những chủ nhân của cánh thiệp mời của gia đình thì chúng ta cũng đã hiện diện và có mặt nơi đây. Và những chủ nhân của bữa tiệc vu quy với sự hiện diện, với sự ngọt ngào hạnh phúc thì cũng đã vừa về trên sân khấu tình yêu của chúng tôi. Và các vị kính mến, hôm nay sum họp trúc mai, tình trong một khắc, nghĩa dài trăm năm. Và thì xin phép được trân trọng tuyên bố lễ chào vu quy của đôi uyên ương trai tài gái sắc, chú rể Rơmah Hơn sánh duyên cùng cô dâu Rơlan Phách, nung ñu rơđah hoàn chính thức bắt đầu. Vâng ạ, các vị kính mến, tiếng pháo thay những lời mở màn, thay những lời chúc mừng hạnh phúc trọn vẹn đến cho đôi uyên ương của chúng ta cũng đã chính thức khai mạc. Và ngày hôm nay, tất cả toàn thể quý vị chúng ta cùng thấy rằng là dịp đầu tuần để chúng ta cùng khởi nguồn và bắt đầu những công việc của mình một tuần mới. Như ngày hôm nay, tất cả những công việc đó thì tất cả quý vị chúng ta cũng đã tạm gác lại và cùng có mặt nơi đây. Đó là một tình cảm vô cùng trân quý mà gia đình của chúng tôi đón nhận. Và thì ngay lúc này đây, chúng ta sẽ cùng đến với những lời chia sẻ, những lời tâm sự và đặc biệt những lời cảm ơn sẽ gửi gắm đến cho tất cả toàn thể quý vị trong buổi trưa ngày hôm nay. Lĕ hơ̆k đôč lu, kâo bơni ƀing ayŏng adơi, ƀing met wa, ƀing ai sa ayŏng adơi ta, ƀing rŏng sa ngŏ pơ ƀong anai. Mơ̆ anŭn kơ tŏ, ƀing ya jing ya, ƀing pai, ƀing ya, ƀing pai tŏ, ƀing ya. Lĕ. Ƀu hăp kơ tơlơi kơ tơmăn anai. Čŭp anai ta pơyơr rĭm gơ̆p tơlơi mơ̆ng sang phuă đah bơnai ƀing ta anai, tơl čŭp pơmơ̆ kơ pran jua. Bơni laih abih bang kơ ayŏng amai adơi phung wang dŏ djai plei tơčĭ kơ ƀing ta. Či kơ tơlơi pơrơngiă hrơi ƀing ta hơmâo kơ pran jua rơngiă răm bĕ pơpŭ kơ tơlơi hơdip ƀing ta rơmah sang anŏ kơ ñu. Mĭt kơ ñu mơ̆ng kơ sang anŏ đah rơkơi, pơjao glaĭ kơ sang anŏ đah bơnai hơmâo kơ tơlơi bơni hơmâo kơ abih bang kơ ayŏng amai adơi phung wang dŏ djai ƀing ta bĕ. Ƀing ta či mŭt sang anŏ ñu hơmâo tơlơi bơni, abih bang kơ pran jua či prŏng prin, djru pơyơr kơ abih bang kơ ƀing ta. Rơkâo kơ abih bang kơ ƀing ta či năng đĭ ƀơi anăp mơ̆ng anai. Kiăng djru pơyơr kơ tơlơi kơ sang anŏ rĭm hrơi kơ ñu, nung djuai kơ ñu mơ̆ng anai, rơkâo kơ abih bang kơ ƀing ta sa wơ̆t pơtơngan anŭn. Mơ̆ng anai lĕ bơni kơ abih bang kơ ƀing ta lu lin. Tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi pơtơngan kơ abih bang kơ ƀing ta anai lĕ pơ sang ñu či rơnŭk rơnua biă mă. Či bơni kơ abih bang kơ ƀing ta lu lin. Mơ̆ng anai lĕ kiăng kơ dua čô tơdruă, kiăng kơ đĭ sang phrâo, hơmâo kơ sang phrâo, hơmâo kơ ană nik kơ ñu. Ƀing ta kiăng ƀuh dua kơ ñu, ƀu rơbit ôh, či kơ pơyơr kơ amĭ ama kơ đah rơkơi. Hăng kơ mĭt, ƀing kơ đah bơnai, hơmâo kơ tơlơi djru pơyơr, či bơni kơ sang anŏ kơ ñu hrơi anai. Mơ̆ng anai lĕ kâo či rơkâo.